जै डोगरा, जै मां डोगरी। दोस्तो, केह् हाल चाल तुंʼदा सारें दा? इक्खियै तुस सारे ठीक ठाक होगो, नरोए होगो, सत्ते स्याने होगो। डुग्गर सीरीज यूट्यूब चैनल उप्पर, फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम पेज उप्पर तुंʼदा सारें दा मलाल ऐ। अज्ज तुसेंगी अʼऊं दस्सन जा करदा इक मती गै शैल जगह। हून एह् तुसें जगह दिक्खी गै होनी ऐ, एह् तुस दिक्खा करदे ओ किश्ती चला करदी ऐ। अज्ज तुंʼदा लौह्का भ्राऽ आया ऐ तुसेंगी दस्सने बास्तै चंडीगढ़ शैह्र। एह् तुस दिक्खी सकदे चंडीगढ़ दी, पापा, केह्ड़ी झील ऐ? हां, है किश पता? सना भ्रावा, शर्म कैसी करा ना, सना ना। नेईं यरो, चेता भुल्ली गेआ। नेईं यार, ऐसा नेईं होई सकदा, नेईं भुल्ली सकदा यार। तू सना ना, केह्ड़ी झील ऐ? सुनाखा होगी। हैं? क्या नाम है यार उसका? सुखने आह्ली? नेईं यरा। हून तुस सनाएओ भला सारे जने, एह् केह्ड़ी झील ऐ? कट लाया, वीडियो में और भी कट लाया। एह् तुस सनाएओ भला, एह् केह्ड़ी झील ऐ? तू सना पापा। मेरे भ्राएं, भैनें, देवियें, सज्जनें गी सब पता ऐ केह्ड़ी झील ऐ, जेह्ड़े साढ़े कन्नै हिरख करदे न जां जुड़े दे न। हून तू सनाओ भला, केह्ड़ी झील ऐ? में निं ना, मिगी पता ही निं ऐ यार, में यार, नेईं पता? एड्डे दूरै टुरियै आए, नेईं पता? आखर स्पैशल आए, आए झील दिक्खने गी। दोस्तो, अस ना स्पैशल तुसेंगी एह् झील दस्सने गी आए आं, अपने भ्राएं गी, देवियें गी, सज्जनें गी। होर एह् झील ऐ केह्ड़ी? सुखाना लेक। असें सोचेआ की ना अपने भ्राएं गी, देवियें गी, सज्जनें गी सुखाना लेक बी दस्सी जा, झील दस्सी जा। एह् ऐ चंडीगढ़, चंडीगढ़ ऐ ना? हां, चंडीगढ़, मोहाली, हां, चंडीगढ़ बी हां, चंडीगढ़ मोहाली दे बिच जेह्ड़ी ऐ झील बनी दी ऐ। ते अस इʼयां बड़े बारी आए हे, इक बारी चक्कर लाने गी, ओह् असें अंदर विजिट नहा कीता, अस अंदर नेहे आई सके। ते असें सोचेआ की ना अपने गी, भ्राएं गी एह् इत्थुआं दा पूरा द्रिश्य जेह्ड़ा ऐ ओह् दस्सेआ जा। एह् तुस दिक्खी सकदे, ओह् सामनै उत्थुआं झील जेह्कड़ी ऐ शुरू होंदी ऐ, होर एह् झील जेह्कड़ी, पूरा जेह्कड़ा लाका ऐ ना, पूरा लाका जेह्कड़ा ऐ झील कन्नै भरोचे दा ऐ। एह् कोह्की झील ऐ ना? सुनाखा? सुनाखा नेईं पापा। एह् थोह्ड़ी नमीं यार ऐ। सुखाना लेक। सुखाना? हां, भुल्ली जन्ना हून यार, केह् चक्कर ऐ? यार, सुखाना यार, सुखाना ऐ। हैं? सुहाना, हां, पर गर्मी बड़ी ऐ। तां भुल्ली सुहाना लेक ते ऐ, ओह् जम्मू कोला मती गै ज्यादा गर्मी ऐ इत्थै, इन्नी गर्मी ऐ ना कि पुच्छो नेईं। लूडो खेढनी कुत्थै? क्यों निं खेढनी? लूडो कुत्थै खेढनी? इʼयां अग्गें बैठी गेदा। हून असें कुतै बेहियै खेढनी ऐ लूडो। इत्थै बैठना असें, टाइम पास करना, कोई 2-3 घैंटे बौह्ना असें, शैल तसल्ली कन्नै। होर एह् तुस दिक्खी सकदे, मती गै शैल। हून अस तुसेंगी होर बी जगह दस्सने दी कोशिश करगे, बस बेहियै मजा जुड़े दे रवेओ साढ़े चैनल कन्नै। हून अस जा करदे आं थल्लै, दिक्खने आं भला थल्लै केह् चीज ऐ। एह् जेह्कड़ा थल्लै ऐ, चौक ऐ। पार्किंग। पार्किंग ऐ इत्थै, मगर एह् मिगी लग्गा दा ना, एह् रस्ता बी ऐ, पर असें जाना हून इस बक्खी दा निं, हून असें जाना इʼयां दा निं। दस्सना पूरा इत्थुआं दा व्यू, एक्सप्लोर करना, तुसेंगी दस्सना एक्सप्लोर करियै कि असें तुसेंगी झील बी दस्सी ओड़ी। हून असें इʼयां आए दे हे चक्कर लाने गी, में सोचेआ चल की ना थोह्ड़ा चक्कर शक्कर लाया जाए, दस्सेआ जाए। नेईं बीरे, एह् जाड़ जंगल दा पार्क बनाए दा, पैह्लें गै जाड़ जंगल हा ओह्। पैह्लें जाड़ जंगल हा, लेकिन एह् ऐ कि एह्दे बिच एह् रस्ता कड्ढे दा इʼनें। अच्छा, रस्ता कड्ढे दा, मतलब पैह्लें जाड़ जंगल होंदा हा ना, ते बिच इʼनें पार्क बनाई ओड़ेआ। हां, बिच लाए दे बूह्टे बगैरा। हां, एह् बूह्टे शूह्टे लाए ताकि जेह्ड़े ऐ कि साढ़े इस साइड बिच लाए दे हां, इस बक्खी लाए दे न, ते इस बक्खी बूह्टे है निं लाए दे, इस बक्खी ना एह् नैचुरल ऐ। नैचुरल। एह् सारा गै नैचुरल ऐ, ऐसी गल्ल निं ऐ, माड़ा निं अस गलांदे कुसै गी, पर अच्छा ऐ। एह् इʼनें खुद लाए दे न। एह् जेह्कड़े बूह्टे हैन ना, एह् प्लांटेशन इʼनें आपे लाई दी ऐ, एह् तुस दिक्खी सकदे। मतलब अच्छा ऐ, शैल ऐ। होर बीर, कनेहा मसूस होआ दा तुगी चंडीगढ़ आनियै? ठीक है भाई, अच्छा लग रहा है। चंडीगढ़ शैल है ना? शैल लग रहा है। चल ठीक ऐ फिर, रूह खुश करी ओड़ी। खाली यही है, सिर्फ गर्मी है थोड़ी। गर्मी बड़ी ऐ पापा। बस यही है। बाकी हर चीज ओके ऐ, हां, बस टेंशन कोई निं ऐ, पर गर्मी जेह्कड़ी ऐ ना, में आखना अस लोक इन्नी गर्मी निं बर्दाश्त करी सकदे जिन्नी गर्मी इत्थै ऐ। मतलब धुप्प बी निं ऐ, बद्दल चढ़े दे न, मगर गर्मी पसीनो पसीना होई जंदा। गर्मी, एह् चीज ऐ। हून असें बौह्ना इत्थै कोई 10 मिंट पार्कै बिच। केह्ड़ी बक्खी बौह्चै, सना पापा? हैं? चलने इक साइड, चलने इक साइड। हून असें इक बक्खी बौह्ना ऐ ते बेहियै फ्ही अस तुसेंगी होर कोई जगह नमीं दसगे एक्सप्लोर करियै, पर केह्ड़ी जगह असें अग्गें हून एक्सप्लोर करनी ऐ। दिक्खी सकदे, मता गै शैल, किन्ने शैल फुल्ल न इत्थुआं दे। एह् फुल्ल, असें सोचेआ कि मिगी फुल्लें कन्नै मता गै जैदा लगाव ऐ, तुस फुल्ल बी दिक्खी सकदे, है ना? ते एह् केह् बने दा पापा? इत्थै ते छड़ा नलका गै, पानी पूनी है निं ऐ। सुक्की गेआ, बूआ छड़ा। एह् पानी बी सुक्की गेआ, त्रेह् लग्गी दी ही। लै पापा, पानियै दी बोतल कड्ढ यरा, पानी पीना यरा। इस नलके गी दिक्खियै ना त्रेह् लग्गी गेई। लै पापा पानी कड्ढ। हून भ्राऽ पानी कड्ढा दा, असें पानी शानी पीना। शैल ठंडा पानी भरेआ हा? कुत्थुआं भरेआ हा? मोहाली दा। मोहाली दा। हैं? मोहाली दे चलदे चलदे अस कुत्थै पुज्जी गे? कड्ढ भ्राऽ। पाए दा कुत्थै तुसें? इत्थै गै पाए दा पिच्छे, एह् लास्ट मौका ऐ यरा, इत्थै एह्दे बिच्चा कड्ढ। होर एह् तुस दिक्खी सकदे सामनै पार्क। निकलेआ नेईं? हां। हाय, हाय, ठंडा। ठंडा ऐ? ना, ना, ना। ओह् ना भ्रावा। होर एह् तुस पार्क दिक्खी सकदे, शैल पार्क ऐ, अच्छा पार्क ऐ। हून असें खोह्ल्ली पानियै दी बोतल, हून असें पानी पीना ऐ। बस सामनै बौह्ना उद्धर, उद्धर, उद्धर बैठ के पीना पानी। वो जगह हमने वहाँ पे जाना लास्ट। फिर जाएंगे, पहले उधर बैठना। हाँ, हाँ, उधर बैठना है। हून अस जा करने आं सिद्धे ओह्दे उप्पर। नहीं, ये बंद कीता तुस। बंद ऐ? ये बंद ऐ। ओहो। इʼनें साढ़ा इत्थै दरवाजा बंद करी ओड़ेआ। साढ़ी किस्मत खराब ऐ। जम्मू कश्मीर। इत्थै लग्गी ऐ जंदरा। यहाँ पंछियों को, एक मिनट, इधर अस पढ़ने आं। यहाँ पंछियों को दाना डालना मना है, कृपया यहाँ पंछी को खाना ना डालें। सही है, अच्छा है। नो एंट्री है यहाँ पे, किस्मत खराब है। चलो फिर भैया, हम वापिस ही चलते हैं। तुसेंगी ना इक चीज दस्सना, एह् जेह्ड़ा तुस दिक्खा करदे ओ ना, एह् बूह्टा, एह् बूह्टा कैह्दा ऐ पता? बोह्ड़ी दा बूह्टा ऐ। में इक चीज पढ़ी ऐ इत्थै, इस बोह्ड़ी दे बूह्टे दे पिच्छे बी कोई क्हानी ऐ। हून अस पढ़ने आं भला केह् क्हानी ऐ, क्योंकि में पढ़ेआ, हून तुसेंगी में पढ़ियै सनाना हिंदी बिच्च। जी का पीपल वृक्ष। चंडीगढ़ के पर्यटक स्थल सुखना लेक पर मैं पीपल पीछे लगभग 150 वर्षों से खड़ा हूँ। और एह् जेह्ड़ा बूह्टा ऐ ना, एह् 150 साल पराना एह् बूह्टा ऐ इत्थै, है ना। मैं सुखना के पर्यटक स्थल बनने का सफ़र देखता है। लगभग 75 फीट ऊंची और 20 फुट चौड़ी मेरी विशाल काया सुखना झील की हर हलचल की साक्षी है। लोग अक्सर मेरे आसपास बैठकर अपने जीवन को यादगार लम्हों को याद करते हैं। चंडीगढ़ के विरासत वृक्षों में से मैं एक हूँ और मेरे परिवार के कुछ अन्य सदस्य से मिलने के लिए समीप के सेक्टर 9 में जा सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए क्यूआर कोड स्कैन करें। मतलब एह् गला करदा ऐ कि में 150 बʼरे दा इत्थै खड़ोते दा आं। एह्दे पिच्छे बड़ी स्हेई क्हानी ऐ। हून एह् तुसें जेह्ड़ा बूह्टा दिक्खेआ ना, आखा दे मतलब क्यूआर स्कैनर बी तुस करी सकदे। होर मेरे बारे च अगर तुस किश जानना चांह्दे ओ, है ना, होर एह् जेह्ड़ी एह्दे पिच्छे क्हानी ऐ ना, मती गै जैदा शैल लग्गी ऐ। होर इʼनें गलाया ऐ कि में इक्कला इत्थुआं दा इक बूह्टा ऐ, पर एह् चीज बी स्हेई ऐ। मोहाली बी घूमेआ, चंडीगढ़ बी घूमेआ, बड़े सैक्टर घूमे, सारे सैक्टरें च घूमियै ना, पूरे सैक्टरें च घूमने दे बाद बिच ना इक्कै बूह्टा असेंगी लब्भेआ बोह्ड़ी दा। होर कुत्थै? इत्थै, इस लोकेशन उप्पर, हून तुस दिक्खी सकदे।